Hai, bertemu lagi di channel R9S. Pada hari ini, saya berbagi cara, bagaimana cara untuk membuat intro YouTube bagi pemula seperti saya. Untuk tidak membuang masa, kita tekan editor dan kita pilih Intro Maker. Ini saya punya software untuk editingnya, guys, dan kita pilih Intro Maker. Saya menggunakan ini untuk membuat intro YouTube dan di sini banyak sekali theme. Banyak sekali, guys. Kita pilih mana satu yang kita suka, ya, dan saya pilih yang ini. Kita download, kemudian kita tekan dan akan keluar seperti ini. Seperti ini, guys. Jadi ini kita edit, ya. Kita edit title dia ni, kita tekan di sini title. Kemudian kita tulis apa saja. Kalau saya, saya tulis nama channel saya, R9S. Seperti ini, guys. Kemudian kita tekan right. Kemudian kita pilih jenis tulisan yang kita suka. Okey, saya pilih yang ini. Kemudian animasi dia desain, tapi ini saya tidak pilih, guys. Saya pilih animasi yang ini. Dan kecepatan dia saya perlahankan dengan menggeser ke sebelah kiri. Seperti ini. Kemudian kita tekan right. Kemudian kita boleh tambah stiker seperti ini. Kita pilih mana satu yang kita suka. Nah, saya mau yang ini. Kita letakkan di belakang sekali, guys. Kerja dia ni, guys, main tarik-tarik saja ni. Macam ni, kita tarik begini, tarik-tarik saja. Senang saja. Kemudian kita tambah musik. Banyak sekali musik di sini, guys. Tapi kita pilih yang no copyright. Okey, sebagai contoh lah, ini saya pilih yang ini. Jadi kita tambah. Dan seperti inilah nanti. Kemudian fade masuk ini kita centang, memudar pun kita centang. Kemudian kita tekan right. Kita coba play. Nah, macam ni lah, guys, nanti kita punya intro. Kemudian kita tekan right di atas ni untuk mengekspor video. Okey, sudah siap. Video ini sudah siap. Kita coba play, ya, guys. Nah, seperti ini nanti kita punya video untuk intro. Video ini nanti kita boleh ambil dan kita tambah di KineMaster nanti sebagai intro YouTube kita. Kita cuba play di media player, guys. Di sini saya menggunakan MX Player. Ya, di sini Intro Maker. Okey, seperti ini lah, guys, nanti. Okey, guys, terima kasih kerana menonton, dan jika anda suka dengan video ini, sila subscribe, like, dan komen. Bye.